Ah, ata Shipwoni akhola ariena? Kano lelo kamukhaya. Sio khusia omukunda, no mwana wanje akhaye khutesha. Eh! Bele bulayi. Oh! Ndakusia omukunda kwanje, ndakusia omukunda kwanje, ndakusia omukunda kwanje, ndakusia omukunda kwanje. Hey! Omunyange. Ndakusia omukunda kwanje. Nokweli? Ndakusia omukunda kwanje. Chesi, hey! Okhung'ara. Ali bukhoyo balechenya. Khali mapesa neshindu. Hey! Mukunda bwana. Ai, kukutsomole. Hey! Mwari wira. Ata Shipwoni. Ata niyetsa anyale baba. Uza wera samata. Etsa syakhola. Bas. Nisese sya ndakherera. Asante sana mwana wewe. Ndakherere nikhwerekesie. Otsie khumalirisie mwiko kwesikana kwenu. Hey. Ne sasa ne ndwe iri ale. Oh, mucheza wefu. Kushiri. Mucheza wefu uri. Aborara le sambu tsatsi no. Mucheza wefu. Lwayali naye nakhurera mundu uria buyole khurera mipesa chino. Okhung'ara khuna mali ne mipesa chene. Ne mipesa chene. Eh, khunyola khulikho bucheni. Nina wayirira kho mulamu atsi na khweresia. Anda, tawe. Otiangano. Ngoyi wakhola. Banje ofumbe obulayi bwene. Wale emesa iya. Mayo ino no wakati ye isuku ye shiserero. Kalenyekhananga bari muchikoni muli amakhuwa kalekholekhanga. Eh? Lakini bakaranga. Aya, asante sana. Karibu. Otiangano. Eh. Karibu. Eh. Ikhala khuno. Ikhala khuno ubere omucheni. Emipesa chomwana oyo no ali necho wayire wango mukhana bati sio khutesha. Khulalia. Eh. Kali kalio. Uwo musakhulu. Omanye kasi ibetsa muchikoni, omanye shida ino. Ninya mwana wefu nashiri okhwitsa, omanye kasi yanje nokhutia imondo kwanza. Kule imondo olia. Nenya imondo iya ndalia. Eshirenge chilia wenye orengere bule. Ni munderere shirenge ngana. Butondo. Wayirayo emiandu. Miandu chiyo. Emiandu chiyo. Miandu chiyo. Nefu abene. Netsishilingi. Sasa khenombe inda yanje. Olefwira. Ah. Olefwira tsa khutyola olalire wene. Abe kario. Lako mwana mukona mbiye tsa khurakushe. Na khana khena khalia. Khali ali. Khetsa khwanza safari. Eh, khachere wangakho lakini tsuku. Shibala she yefuna liresi. Hey. Basakhulu wenyanga khuchendera khutana. Kona mbi. Eh, nyanga khokholekho wangu. Kona mbi. Asante. Ndakhola. Orio. Mubolere. Oh, muno, muno, baba. Bolero. Muno sana, muno sana. Bolero omwana wa makhuwa, musiani wa Fubayaki. Bolero omwana wa makhuwa. Baba, wasi yosi yakho. Ese kuno une likoti shoshe siata. Awa. Oh, makoti ka baba. Nikhola wesi olong'are. Biyire. Eh, baba. Lukhuli khuli khwakhareka khuluchendo lwokhutsia. Itakho. Itakho. Okhulola khalayi. Okhulola khalayi. Wene wayanza. Kho khulenyanga ori khutsie khumanye bari bakhupanjire shi. Nishiwamanyishekho nibachendanga. Khwayirayo emiandu. Sasa nokhwiworakho tsa kala, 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 nokhutsia ba sasa. Ewe khutsie khulole. Asante. Ori mwana wefu. Emingondo, mingondo khunecho. Khuba nende, ba, ulole wakhasalisa omwana. Khutsie khulole ke wene, ino bedini bosi. Orio muno. Oh. Yimira ori wemera mukhuranga. Basi. Oh. Bulano nokhula, bulano yeshiserero bwa khuba yakhola. Ai, mwirwatsi ule. Mwirwatsi, karibu. Asante. Karibu, mwirwatsi. Asante. Khuba khutarajia tsa khuri ulola. Asante. Kidogo ekhupire lusimu, lakini ndolera nole. Asante. Asante, karibu. Asante. Karibu sana. Asante. Karibu. Asante. Mwirwatsi. Asante. Mwirwatsi. Karibu, karibu. Asante. Karibu. Asante. Karibu, karibu. Ndio. Uberaho. Khulabutsa. Asante. Okhwana wakhola ori. Manyire endi sasa makhuwa kalendelea. Ndio. Karibu. Ekasi ino khwakhachikhola emiaka eminyinji. Ekasi yikhumanyire, na ndakhachenda phola phola lwange ninzirwatsanga, nimbakhanga shiserero, nimbakha. Abulirekho omukhana nomusiani ondambasia, ndawulira bari inzu ilia ilio shida tawe. Kholo ndakhenjira, ndenyanga betsa amatunda tsa kenyene. Yita. Yesu yetsa omubwene. Aliwami abere mule. Oh, Baba Mtakatifu, Jehova mshindi, Jehova milele. Awo ndakhaba ndakhasinjila khubwali khuno, nenzitsa okhwinjila mukanzo yino, ndikhuchikholere emiyinzi chili emilayi sana, emiyinzi chio upatanisho, sio omwene osunga ori omwana mukhana alekha inzu yabo, nomwana musiani aleshe yabo, betse bambane balombe ibe inzu indala. Papa, injilila mumakhuwa kano nimba ndakhenjila mukanzo muno, obukasi butushe khunyolekhana, elira lio litsomibwe mwiloba muno. Yakamatiti mu Yesu. Amen. Sasa ndakhenda kasa. Karibu. Karibu. Efwe khubere alwanyi. Nano okhulenya khwipange. Bacheni ba karibu tsa khunjira khuno. Khuli nga emanyire mpaka balonda. Asante. Karibu, karibu, khwikhale. Tula yikwira shibala shibire. Yanda shibire. Khandi hata mwitokho yawo. Notsia tsa asokomoka yawo, la kutukho kwe. Ai. Abundu alia. Tsipikipiki tsiakonga niyo tsia. Tsibiri. Sasa kine kina makhuwa ka shetani. Mani katsa karibu. Nabutsa olalenjera aliwo bamwaliratsanga. Hata okwana kwefu mbara kurure. Shughuli ya khutsirakho ikimanyire. Manye ndi kulola atsa tsa. Asante. Yeah. Sasa masakala tsitsanga. Naam. Ndenya khutsia mu program. Yeah. Libukana likhale. Shichira na makhuwa ka harusi. Mushiserero. Mwene, ino ne shiserero. Indalo ya harusi ilaba yokhumalira. Yita. Khulenyanga abe buli banga mukhana, lubeka lumukhono mukhasi. Yeah. Abe buli banga omusolili, lubeka lumukhono musatsa. Sasa kenya khutasakho fumbi. Alafu libukana kenya libe nilikhomere. Tasakho fumbi. Manye nitanya khuba banyinji. Uyu khuba banyinji. Mano mwe pastor, yenera khwakhwibirire. Aya! Khalayi wa mama. Okongokho tsa muneti. Kalakala. Khalayi wa mama. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Nolola fulenje. Arumba, arumba. Oh, omwene yakonganga. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Wamanya khuchenda. Arumba, arumba. Oh, wamanya khurenya. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Khalayi wa mama. Arumba, arumba. Chendakho bulayi. Arumba, arumba. Oh, kongakho muneti. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Wamanya khutekha. Arumba, arumba. Oh, wamanya khumwenya. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Khalayi wa mama. Arumba, arumba. Oh, wamanya khusieva. Arumba, arumba. Oh, wamanya khukonga. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Oh, wamanya khutekha. Arumba, arumba. Oh, watekhanga lisutsa. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Wamanya khusieva. Arumba, arumba. Oh, wamanya mirembe. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Abetsanga noluyali. Arumba, arumba. Oh, nomwana we mirembe. Arumba, arumba. Oh, wamanya khusieva. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Kongokho muneti. Arumba, arumba. Oh, omwene nasievakho. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Arumba, arumba. Arumba, arumba. Arumba, arumba. Khalayi wa mama. Arumba, arumba. Mukonambi wa papa. Arumba, arumba. Oh, mukonambi wa papa. Arumba, arumba. Oh, khalayi no wuwo. Arumba, arumba. Mukonambi wa baba. Arumba, arumba. Oh, mukonambi wa mama. Arumba, arumba. Oh, pangusa shiralo. Arumba, arumba. Oh, Basi, haleluya. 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 Uriya sasa koka, ndale, ndale, ndakatifu. Ndenyanga ndi khubere mu shiserero ndale bulano. Mundu yesi yeyandaye. Ninali mushiserero oyanzanga ikalikali. Fungula tsa omwira khu. Mwira khu. Yani ne tsira tsa tsienyene. Tsikalikali. Haleluya. Haleluya. Basakhulu, haleluya. Haleluya. Bashere, haleluya. Haleluya. Basi, ndenyanga endi khulachaka nende olubeka lwo mukhana. Singari ladies first. Norusiakho tsa obulolelo bubwo, ori olola tsa makhuwa luleka kolo shikari indala bulano. Niwakhalakakho ori bandu benyene babiri, esolo tsiomurambi sana, tsa indala nishiri, ishiriyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alakheberesia khotse nafasi yo. Asante sana. Bacheni barula Kaparasi, nakhayanza khuula khwinyu. Wakhamulindire, khuyanzire, khuli nga muulire, luchendo lube lurambi lakini khuyanzire. Karibu, nesi silabola manyishi tawe, khube nende papa walwanyi ano, yesi abolakho makhuwa kabili. Karibu sana. Abacheni banje khurula Kaparasi, ndakhupa asandi luchendo lolurambi. Asandi ukhule. Nakhupira asandi. Mpaka enyanzire mpaka munonono. Shendi na makhuwa tawe. Nilali obucheni buno, lwa ndanyola iparua, khunyola bari omwana wanje alatsitsanga eshiserero. Ndakhanyola, ne bacheni banje bakhola ne libukana lilie mbabano, mufuchilile. Pastor womwana ngwoyu, abasanji bomwana mbabano, abukananga ano. Asante. Haleluya. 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 Wakhatsia olubeka lwomusolili, olatsanga okhuyira. Sasa abebuli babili barusie khubushuda bwobuyanzi. Karibu. Mulembe mwesi. Mulembe mwesi. Nisie omusakhulu Mutuli. Omusakhulu mbayachi singiro shesia khori mulembe. Shesia khori mulembe esani yeifula. Bacheni mulembe. Ese bari Meji, omwana wanga Mutuli. Asandi, orio muno. Enje ino nende omushere wanje Nakhuba. Amushesiekho. Bacheni babulano mulembe, mulembe khandi. Senyanzile khulwa isuku ino, Nyasaye apangile yiba olulwe yalafwananga eri nangwa. Ese bari Nakhuba, mama omukonambi. Abachesa bosi enjendebo nabo, nende mwana wanje omukonambi alakaye mukhumalirikha. Murio muno. Asante. Haleluya. Haleluya. Basi, makhuwa kano khulachesia tsa bulayi. Bulayi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nikhwakharula wenaho, ndenyanga emanye nindala ya bulano yino, khubere mushiserero mushindu shina. Eshiserero. Eshiserero shenesho mpaka khube nokhumanyilekho omukhana nende omusiani mwene olachiranga nikhwikhala ano, khuleshe khutsia amakhuwa manyinji nende khushi khubamanya ta. Sikali kario. Basi kenya khusinjia omukhana asinjilekho tsa obulayi bwene, khulolekho tsa omukhana, nomukhana ata anyala khulakakho tsa likhuwa lilala, basi khumale khulio nekhutsia khumusoli. Mukhana sinjila khulio. Shesia khulibukana. Lembe khandi. Ese nyanzire isiku ya bulano yiri shiserero shanje. Karibu sana. Asante. Asante. Jacob alienda kwa mjomba, akapewa Raheli. Siku ya mwisho ilipofika, akapewa Lea. Raheli, mapenzi si ya papa na mama, alikuwa kweli ni Lea. Abakhana ikharasi. Haleluya. Haleluya. Embo kenaka nekhebala kari, arusi yetsindalo tsia bulano khulenjela amakhuwa kekholanga mu banjiri kali kobubeyi. Sikira sasa Yakobo wakhatsia webukhotsa nyene, wakhakhaba omwana omukhana, bakhamubolera bari olayiranga tsa omukhana uno. Basi ne bari shisero shefu, bari khubabakhanga mushiro. Okhule mushiro, bari ne basute butswa omwana omukoko, owali omukhulu ne bari khulondokhana kimila ya Bayahudi, omukhulu niye khunyanga khubashembele. Ebo bakhola obukora. Haleluya. Haleluya. Basi kho nenyanga khubolera omukona, noletsanga okhuserera, elibukana lianje lino liachenjekha. Lero arusi ni mushite? Mushite. Omukhana tsa waserera, wasunga ori ndorera furenje, ndorera tsimoni, niye wanje. Haleluya. Haleluya. Sikhula khubashira mushiro ta. Ebanjilana yata yabe, yabe. Sinjira khulwa mukona mbu khulolekho. Mukhana ese khulolekho furenje. Sasa, lakayakho mwana wanje mukona. Abelibukana. Bacheni, papa nakhufiala, nende eshipenzi shianje khalayi, wakhera. Amen. Mbere nobuyanzi khulano mushiserero shia bulano, okhunyolakho omukhaye uli khalayi mumwoyo kwanje. Orio muno. Asante. Haleluya. Haleluya. Sinenyanga enzie munyishi tawe, mbere nabacheni babili, nenyanga endi bashesiekho. Omucheni wo khumacho ine, sikira oshesie khulibukana. Lembe libuka. Lembe. Lembe libuka. Lembe. Esi ni wa Kabras. Yeah. Wanga Mkona. Mkona. Yes. Asante sana. Orio. Asante. Haleluya. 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 Khulenyanga khutsie tsimbiro. Khutsie khweche khulikho mulubaso. Sikali kario. Sikira shindu shosi shitinyirisi ya njalo tsa shina? Olubaso. Olubaso. Nokhulomanyira harusi, nenjira ndala yokhwitsomia muwina? Nyasaye. Nyasaye. Sikira abandu bandi bali mumalwa, sibakholanga harusi ta. Haleluya. Haleluya. Abandu bandi balanyotsanga amalwa, sibali ne nafasi yokhwitsomia Yesu tawe. Neno khuli mushiserero, khunyolere nafasi yokhwitsomia wina? Yesu. Yesu. Lakini khwirana mwenye khwirana khutsa abundu wo? Abundu wosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kho khulombere sherehe bulano, okhwitsomia Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ne mwitsulire bari nikhutsia khumalirira, sikira shiserero shino shilenyanga tsikarama. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mpaka khulanyole shikapu ano, olubeka lwomukhana mutsie mang'ondo muli shina? Mushikapu. Shikhole shirie? Shitsule. Olubeka lwomusiani mulatsukha amang'ondo muli shina? Mushikapu. Shikhole shirie? Shitsule. Ne mpaka shikhole shirie? Shitsirire. Ne mwasunga muri mwisha lubeka lala, kana omukhana atushe yari, bakhutsira awo barie, bana bari fwe khubula etsisendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. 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 Basi chenda khutsia mulubaso. Olubaso lwa nenyanga okhusoma luno, lularulanga mushitabu sha Khakasa 15:36. Shalabolanga shiri ko, omwana omukhana alalekha mama wuwe ni samwana. Ne bari alarula mpaka onyole alachendanga, alakhabanga omusatsa wuwe, nomusatsa nalesha nyina ni samwana, betse bambane, balombe limenya, balombe inzu yabo. Haleluya! Haleluya! Sikali kako khwitsira khandi. Khwitsira tsa khukhola shina? Okhwambasia. Sikali kario? Ndio. Bari omwana omukhana. Ndenyanga khukalukha khu mwana omukhana. Ndenyanga khubolera khumakhu. Omwana omukhana yera wakholera yandalanga watu. Khandi wakhomera. Khandi unulandulanga. Niune indumu. Ne mbosi ni wakholera mwino. Kenya obe niwamanya okhulomba imondo. Haleluya. Era imondo yononelanga omukhana yindi shina? Olukhasi. Olukhasi. Oundi yasinza tsa likosi narusiakho. Wakharusiakho amafumbo. Basi niyabula, nara mushifuli. Bari kho bakhenya okhwiula, onyole bari imondo ilalonda tsa amala. Ne imondo ino nata sibarasie, barusiemo omuyeshe tawe. No omuyire wasunga ari mwana mukoko ero. Sasa ese kanalilanga, indika irene, ikhala khuno. Nende fwolombere, ikhala khuno. Basi tsimbiro khure kuyotsanga eno. Ewe. Iwe. Omukhana yari tawe, musakhulu siyamanyire kali sakhulu khulosia abebuli tawe. Basi ne baba ori lwikhana orio. Omusiani wakhola nende omukhana. Nasunga ari shenderenje shino. Basi bari otsia khulenjeramo, nonyole bari amakosa kekholeshe. Uteshire imondo nende omuyeshe, siyabule tawe. Basi ilomba line salombile bulayi tawe. Eyindu yirundushiremo, basi hata soweche khusupu tawe. Ne nini watusie omwana mukhana ulia nende omushere wuwo, amakosa kaba kali, yes, kebe zako kali. Makosa kali yake. Akam. Omwana omukhana. Niwakhole bari omusakhulu wakhe sikari mwana ya atsa muyinzu, kenyisha biritswe, niyemanya kote shindu shosi, shitukhana nende shina, nende mayi. Haleluya. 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 Kho ndakhatsie muroshi kalukha tsa omukhana ali. Omwana omukhana, niwenya ori inzu yikase, yali anyuma ya. Omusakhulu yulanga tsa muketi, omushere yalekhanga shosi yaba nakhola shina, nalakholanga. Mani arukushe tsimbiro, okhutsia khwakana omusakhulu wuwe. Ne omukhulu omanye khuli nende orutuka rwe bari rutika ila. Onyole tsa omushere wakhabula tsa akhatika, alachesanga nenjisia mulishina, munzu. Haleluya. Haleluya. Musakhulu mulasoka ndari kho nise mwene olwa. Nise mwene olwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nabolanga omushere. Nesuku tsia bulano orutika ne rururururiro. Lero ne pichipichi nende omutoka. Sio mu license, ukule license. Omanye okhuba epikipiki, musakhulu yotsa muketi, nokula olufunguo, nobura musakhulu uri nonda, niwinjisia epikipiki munzu, neno khuli mutuka, nokula steering, bura musakhulu uri kalukha mukhono, niwinjisia mutuka mulwanyi, ni kama pe, kama pe. Haleluya! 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 Simulatsa muro bulayi nyo ta. Ndenyanga mutsie muro. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Haleluya. Wendi ndoko ndaninanga ingasi khumakhuwa kekholanga. Nesie ndisianje tsiarusi, etsimbeka netsibe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana, umetamalaki. Hakuna aliye kama wewe, Bwana. Bwana, umetamalaki. Hakuna aliye kama wewe. Ewe, e Bwana, umetamalaki. Hakuna Aligama wewe Bwana. Eshiri muli banyakanga, mumie chenyu, sokiri misango, mutuje kwikarira. Riba saida, riba saida. Sasa na inye mali ya barika. Ina damu ya Yesu. Wakati kwa jina la Yesu. Ndakalukhanga olubeka lwomusolili. Ibe ni nini? Omusolili. Omusolili. Omwana omusolili. Boy. Ulindanga olukoba lulwe. Ulira khumechiso kebanjira sunga. Lakha khusomekho muyo wa. Omwana omusolili. Ouno ulindanga inzu yiye, ne ubele shinga wombakha khuluwanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ubolera mu Yohana khusunyira 14:15, bari ulindanga inzu yiye, ubele shinga okhola arie? Wombakha khuluwanda. Wombakha khuluwanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hakuna namwe, kana mutsie musome mukari, mutsirire. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Omwana omusiani, balabolanga bari, obe omundu unyala okhwinyalirwa mumapato, okhutsia tsa bari khukhupekho omwana wabe niwakasa, newe obulekasi tawe. Haleluya. Katukhane bari otushe khuba wesi wamang'ondo. Haleluya. Munzu umu amahitaji kaberemo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sokhulotsia khutsia khutambia omwana wabene tawe. Ne wamang'ondo kali, omwana mukoko nateshekho, yendelea tsa khunulanula. Haleluya. Ne nalanulanulanga, yembanga tsa ari Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Ebanje sunga iri uli nende amapesa, anyala okhulinda khushughulisha oundi alanyala tawe. Haleluya. Noli na mapesa, niwe onyala khukula indeche. Bwana Yesu asifiwe sana. Noli na mapesa, ewe niwe onyala khutsia Bulaya. Haleluya. Noli na mapesa, onyala khunyeka omundu wa murunga. Haleluya. Amuyanza. Kake nali nitse sinjire shina, arusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi, ndenyanga okhutamatisha. Ndakhola bari indalo ino, ibere tsa indalo yokhubabolera bari, kho khwakharekula omukaida. Ndenyanga eshikapu. Eshikapu shilala. Nende omusiani weshiselelo atile omukhono betse ano. Khulenya khuri khubasabire. Basi, nikhulatsiriranga khurio nikhushili khusaba.